Chóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq, dèni vgō shvlá nár pvngwà ni svng gùngbǿshà. Dèni dvdvm vjá nø nònggùn lúshìlv́m gvray mòngkà jø̀mciq nø Màdí dvbùshv̀ng mòngkà 16:24 kèní 28 vdùng taqkèní íe. Yesu nø rá zunlùng dang dvta nò we jø̀mciq taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, ngà mèpvng zv́n mvyǿ we kagǿ gø vdè svng ngv́rshì nø vdè wurgang baqshì daq sórí ngà mèpvng laq cv̀n ra wa dèniò Màdí gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq vkàngpè Yesuí nøngmaq shvngbe kaq svng ègoìe. Vkvt dø vkàngpè Yesuí go lùng nø ang mèpvng zv́n mvyǿ lùngò ngv́rshì lùng wurgang baqshì lùng cv́n dvgøm lùngò nv̀mlat hí mv̀r dvtv̀ng gø í lùng svng yv́ng lúnshìe. Døngman dø ang mèpvng cv̀n gǿ íni ring dø vpnúng tvleshì lúne. Kristuò lvpat vdùng taqø nøngmaqí lúmlú nì rvt dvbù nøt shø̀m byo lùng wurgang baqshì lúnlv́m nònggùn kùngwà í dvzv́re. Kristu wurgang baqshì sórí ang dèò dvgùng gùngshv̄nglv́m mvdv̀mø gvray svngò jór dvgùng gvray svngò jór dvgùng gùngshv̄nglv́m dvpvt lè téwa vlǿm dvzv́re. Vpǿì we pèmènvm chvngma, gvray svngò jór pvngbàng dvpvt cv́n dvgøm nø vlǿmv́m daq gø ang dè svng ngv́rshì nø Kristuò lvpat taqø kø̀mzøp dø cúnshì lùng nø vkàngpè mèpvng cv̀n we ang dvpǿ svng cún mvdv́ngshì we ìshøt ìgv̀n tiq lùng íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngma, nøngmaq gvzà shúngwv́mshaqì we gvray svng nvng tiqdø tiqnøt tiq mvyùng wáshì nø vzø̀m vzaq mì we angni nø rvcv́ngcè tiq gǿ lvpat nò vlǿmshì rà kø̀mzøp we angni tiqni gø íe wa lùng svng shvdǿm taq sórí nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe svng pv̀mrv́m